Cúñço mui ekkáda mor history fúno na. Onorá zodi ekká gorí cómoi diyé tákile mor nizor motivation kissú onoráre share goró mane azi. Onorá zano, mui dasse page kúillilum de dasse 2020 madé. 2020 madé page kúli baade mui dasse kissú, hé, ziddur faittum eriya, muttu ziddur mane hoi faittum, óitoba ziddur muttu camera accíl, ziddur quality wala camera accíl, hé dulliyar dasse mui video call dasse onorár muúntu ditum. Óitoba onorá hí noó faiten de, onorár muúntu ditum dasse onorá noó faita kiyólla. Hé dur quality full video no de. Tala tók kissú manúic háñcito, kissú manúice bol dito. Ar dasse háñci attún ar dasse bol de hom accíl. Tók kuitta, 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 goitte, goitte dasse kissú video dasse bairel óiye. Bairel ói baade dasse set up goijje kissú asse. Tiañ foicá 2021 salor madé dóri fella. Kissú tiañ foicá faitam tók. Ekón mui uán hoitá somodde, añára dasse zeéñtte niki page kúlli, añára dasse honíkiye dasse page kúli dil de no. Zeéñtte niki mui page no kúlom, héeñtte dasse mui bicí kúcit accílum. Alhamdulillah, mui mor family loiyaré, more family ziddur support goitto. Alhamdulillah, mui dasse mane hono tension sára, hono giya sára dasse mui héngori soli accílam, óitoba Bormat fonná foijjí, eçé ariyo dasse kissú study goijjí, óitoba oinno mikká zai ariyo. Tók bicí dasse mane giya accílam. Ekón ói ze giya page set up goijjí de ba, kissú tiañ hamaiyum de nizor income. Ekón nize income gorí zalla, zalla fatar loi biri, uitar loi biri, itar loi biri, hé. Toi ekón céc kale buzí faijjí de, zeéñtte niki family añáráre mane ki goijjíl, ói ze nosiyot goijjíl, familyr hotá loiyaré solilam, hé, to sára to hono tension no accíl. Hé, zeéñtte niki nizor faisala loiyaré, hé, nizor buddí loiyaré, nizor giya loiyaré solafira goijjé, hé, to dasse pressure beggún aigiyé goi. Mui dasse ki hoitó somodde onorá buzó, hé, dur dasse engori kula kuli aré engori kala era diyaré, hanuro kala diyaré, era ekka gori. Ho. Toi mui experience yián faiyum de. Tuñí zeto tuáñr familyre cómo diba, tuñí zeto mane nizore cómo diba, tuñí dasse toto kúci tákiba. Tuñí ebbe toto kúci tákiba de, bicí kúci tákiba, tuñí nizor family ar dasse nizore cómo do. Yián ar madé dasse mane fottí part or madé tuñí saiyó, fottí part or madé tuñí hámaka cánti faiba. Yián dasse mor experience, yián dasse mor nizor experience loiyaré dasse onorá ki goró modde mui. Nizore cómo do, nizor familyre cómo do, kissú dasse hóraf maincóttu dasse ki goró, basi táko, hóraf maincé, óitoba tuáñr uggúa fúañijja hóraf asé, hóraf ham goré, fúañijja híbar loi tuñí dure táko. Óitoba híbar hátilé zodi tuñí zodi híbar fúañti giya goré, zodi tákile last ot tuñío duk faiba, tuáñr family ó duk faibo. Yián dasse mui sinisar diyaré hoi farim. Hétolla please mor bái ókkol, onorá nizore cómo do, nizor familyre cómo do, nizore develop goríbolla kucíc goró. Honíkkoré gunari gorí aró no, honíkkoré gunari goríbar dorhar nái. Nizor mehénnot loiyaré nize uiththó. Acá gorí buzí faijjó buli. Assalamu alaikum.